na tawh kisai hi i Lai Siangtho ah, Lai Siangtho ah tua i thugen damdam a pai toto i hi a, Johan a lian kuana sung tua pen tuni-in genkhawm enkhawm leng ci-in kong teel a. Nidangin maw mittawpa ka hi a, tun khua ka mu ta hi. Tom mahmah, siang mahmah. Testimony laka a siang le a tom pen hi kha ding ahi a. A mittaw cih a gen a, ka mu ta a ci ziau a, tua pen thupi mahmah i sa. Tuni-in bangzah hiam hih tawh kisai ka gen nuam a, hih Nick Vujicic kici pen amah tampite'n YouTube ah sermon a za na om ding uh a, a khut a nihin a nei kei a, a khe zong a nihin a nei kei a, hi leh zong khe lah hi lo deuh khut bang pian khat hi a, a pang khat ah neucik khat hi tan khawng a nei liklek a, aman bang gen hiam cih leh kum 10 ka hih in, kum 10 ka phak in khut nei lo, khe nei lo a piang mihing pen kithat ning ci-in tamveipi kithah ka na kisawm in, nuntak nang a hang om lo, ka mailam khat zong nuntak tak lo ka na ci ahi ci. Hi leh zong tua i Lai Siangtho simna mun Johan a lian kua a neu thumna ah, dam lo pen a nu mawhna maw, a nu le pate mawhna maw, ama mawhna hiam a cih lai un, Jesu in a dawnna ah, ama mawhna zong hi lo, a nu a pate mawhna zong hi lo, Pasian minthanna a kilat nadingin dam lo ahi hi cih tua kammal pen a zak ni-in, hih ka natna pen Pasian minthan nadinga na ka hi hi cih theihna khat nei mawk ei ve. A natna pen phun, khut le khe nei lo cih mawk pen bel baih lo hi. Hi leh zong aman Pasian minthan nadingin na ka hi cih tua hong tel ni-in, amah piangthak bek hi loin a khut neih loh, a khe neih loh pen lungdam ko thei ei ve. Tun zong a laibu gelh khat ah ka simna ah hih ci a ci ei ve man. Pasian in na lamdang bawl thei hi. Kei khut nei lo, khe nei lo, leitung bup a thugen a hong zang maw? Mi kap ziahziah ei ve, a mel a et uh ciang zong amah lah nui silsel a thugen. A hiang min bang a a lungtang uh nawknawk kha e. Leitung bup a thugen minthang ahi a, Pasian in zi hoih tak a pia, ta li a nei a tun. Tua bek zong lamdang ei ve. Miracle hi. Amah in hih ci a ci ei ve. Ka lupna en le uh teh, ka lupna gei-ah khedap ka koih gige ci ei ve, khedap. Zan khat thu-a ka khe Pasian in hong piak khak leh ka buh ding ci-a koih ka hi ci ei ve man. Ha. Khedap, pian a kipat a khe nei lo pen Pasian in a ut leh khe zan khat thu-in hong pia thei hi cih ka um in ci-in khedap khat ka koih gige hi ci e. Ei a khe neite'n um lo zaw hi leng kilawm maw? A hiang aman ka koih hi. Topa in khe hong pia thei hi, hong piak leh zat pah ding ci-a ka koih hi ci ei ve. Tuni nute naute, tuni-a a nuntakna pen khut le khe nei lo ci-in kan nawn lo, tuate tung pek ah Topa in a zat ahih manin hih bang a zang thei Pasian hi. Tuni-in natna tawh kisai, leitungah bang hangah natna om? Bang hangah hih lai-a mittawpa a cina ci ciat, ahih kei leh mittaw hiam cih pen dotna hoih tak hi. No zong na ci uh a nat ciang, bang hiam haksatna na tuah uh ciang, dotna dong teitei ding na hi ve uh a. Pasian va dot pah gega la nuam kisa lo, dong nuam simsim, hem dotdot cih bang om thei ei ve. Topa, midangte ka et ciang tuah pha sa vengin, ko la tuah pha thei het kei ve ungin, a bangci nong bawl tuam ahi tam hong ci nuam, va cih toh phengphang ding la hi sa lo deuh, a hiang la cih loh ding la pammaih sa cih bang om ei ve. Tuni-in hih lai-a natna tawh kisai ngaihsut dan nam li om hi cih gen nuam hi ang. Khatna maw, bang dinga na cih pen ngaihsut dan tampi om inteh, a hiang tua ngaihsut dan a kicing zaw deuh li kong la. Khatna, ka muh thak khat pen tua hun lai pek panin sung suak i ci ding hia, reincarnation, a sisa mi sunga lutin piang kik cih dan. Upna hua peka na na om ahi ve. Ken Hindu te upna ka sak leh tua Bible commentary tampi te nah, tua Middle East khawngah, tua Babylon te hun lai pek khawngin zong na na om hi ci. Tua in bang gen nuam hiam cih leh, hih mipa mittawsa hong piang pen amah a pian masak lai maw, mi bang a pian masak lai inah hoih khol lo hi mai thei. Tua hangah tua a paap ci ding hia, tua a gah tu laitakinah a lo hi ci a ngaihsutna piang hi. Khatna. A nihna, Exodus 20 na a neu 5 na ah, ka thu na mang kei uh a, kong thupiakte na zuih kei uh leh, note tungah ka hamsiatna inah hong zui dinga, no khanggui khang lina tanah ka zuisak ding hi ci. Pawlkhatte in tua hangah hih lai-a nungzuite dotna pen a hi mahmah dotna hi ve. A nu hang maw, a pa hang maw cih pen amau zong hih Exodus sung khawng ngaihsutna na na nei ahi tam maw? Tuninah tua hang zong ahi hiam ci-in na na dong uh hi. Tua bek hi loinah kei in zong ka na theih ngei loh, ka theih thak hih sermon ding ka kiginna panah ka theih thak khat pen Judate i Mishnah kici, amau Old Testament, a diakdiaka dan bute interpretation a lehna tua laibu nei-a tua pen Mishnah hi. Mishnah penah bang om hiam cih leh, nu gil sungah naungek a om lai-inah a naungek khial thei hi cih ngaihdan nei ei ve uh. A piang nai lo naungek pen a nu gil sungah a om lai pek panin khial thei hi. Tua kammal koi pan hong la uh hiam cih leh, Genesis a lian 4 na ah Pasian in Kain kiangah, na kikep kei leh mawhna pen na kongkhak kiangah om hi maw? Sin is crouching at your door. Na kongkhak kiangah mawhna om hi a cih pen, na nu na pian nading na nu gil sungah nang mawhna tawh om zo hi teh cihna Judate in la ahih maninah, pawlkhatte inah pianma in zong mawh thei hi hang. Mawhna bawl thei, ngaihsutna bawl thei ci uh hi. A hiang Topa Jesu dawnna, Pasian minthan nading hi ci. Pasian in maw hong i tunga hong tung khenkhat pen telsiam pah lo hih maninah san haksa hi. A hiangin nunget kik ding hi leng, tuban kum 5 pan nunget leng, aw, tua hang ahi ve maw? Tuban kum 10 pan nunget leng, tua hang ahi ve maw? Ci thei-a i san theih ding na na om zel ahih maninah, Topa inah ama nasepna muh nadingin na lamdang a bawl thei Pasian. Zaninah ka lawmnu Cindy ko inah zan khat hong giak a, a pai ding kuaninah suffering, thuakna cih ka holim uh a, amanah tua Jesu i movie The Chosen cih pen, a tawpna lam na en kha hia hong ci a, en keng ka cih leh, minute 5 bek na et ding ka deih hi ci. Tua lai-a Topa Jesu in a nungzui 12 te, tua Johan i sanggampa James pen hi lo, a dang James khat, tua pen amah Parasi ci hi a, a khut khawng dam mel lo a, a tangtang khat hi na. Tua pen zong Jesu nungzui. Topa in tua 12 te kiangah, leitung gambup tengah pai unla, lungdamna thu gen un ci ei ve. A dangte cidam sinsen ahih man ready mahmah hi. A hiang hi James pen, amah a ciangkhut tawh, a ciangkhut a letna zong ling kawmkawm a, a movie a bawlna uh a taktakah tuapa tua ci nat hi ci ei ve ua. Tuapa pen. Tua Topa amanah a nungzui dangte pai ta. Amah James pen ding lai-inah Jesu kiangah, Lord, Topa, tomcik kong hopih thei diam ci ve. Aw ci. Kei hih banga dam lo pen, kei mi damsak thei ding, ken damsak thei ding maw ci ei ve, man a dot. Kei a dam lo, hih banga dam lo pa penin mi damsak thei ding ka hiam a cih leh, Topa Jesu in damsak thei ding na hi ci. Ahih leh kei bang hang hong damsak lo na hiam ci ve. Na damsak hi zah mu ing a, bang hang kei hong damsak lo na hiam? A dawnna Topa Jesu in, James, leitung nuntakna pen tomcik sung hi in, hih tomcik sungah nuam belsa lo mai thei hi teh. Ahih hang tua dam lo sasa a ka na nasep pen, maw, dam lo sa ka na nasep pen Pasian minthanna kimu zaw ding hi. Dam sitset lecin, mi in, a dam mah hi ve, nasep ding mah hi ci ding hi. Ahih hang nang dam het lo a nasep pen Pasian minthanna kimu zaw ding hi. Tua zong ka Pa deihna hi ci hi. Kong pai kik ciangin, ahih kei leh nang nong pai ciangin, nang na sih ciangin, nang zong dam ta ding hi teh. Bangmah buai lo ding hi teh. James pen in tua hi leh hih ci-in ka om zaw ding hi ci hi, hih ci-in ka om zaw ding hi maw. Natna pen a purpose, a hang a teltak ciang maw, hih ci-in ka om nuam zaw hi ci hi ve. Tuni-in ute naute, tua natna tawh kisai ngaihsutna, Jesu in a damsakna tawh kisai tam lo cik gen leng, Topa in mittaw khat a mu hi. Biakinnpi pan pai hi. A Lai Siangtho a mai na et uh leh, biakinnpi ah thu a gihilh a, mi suang tawh den ding a sawm uh a, ahih hang Topa tua suang tawh a deng ding kawmkal ah kuamah den loh ding, den theih loin a paikhia hi. Tua paikhia khin pen mittaw khat a mu hi. Pasian in mi muh loh, mi in a muh phak loh mu teitei, a lunggulh peuhpeuh mu hi. I lunggulh leh hong mu hi. Topa in a zawng teng mu hi zenzen loin, a zawn zawngin hi leh zong a lunggulh peuhpeuh na mu hi. Zakai singtung a tuang zong hong kum in ci ahih man a lunggulhte Topa in phawk hi. Tuni-in ute naute, khat hih lai-ah Topa in leitung vai-ah simmawhhuai mahmah ding khat, hun piaktak lo khat, hun pia hopih hi. A nihna, Sabbath ni-a damsakna tawh kisai. Judate dan pen na khauh mahmah in, a Lai Siangtho i et a hih leh, Topa in bangci a damsak hiam cih leh, tungman bawl hi ci maw. Sabbath ni a damsak cih i Lai Siangtho ah na na en le uh cin, sagih vei damsak ci ciat hi ve Topa in. A gentehna in, Marka a lian khatna ah Sabbath ni in a damsak a, Marka a lian nihna, a lian thumna hi zaw ah zong Sabbath ni in a damsak a, tua bangin Sabbath ni a damsakna Topa in teel teitei. Mihing in bangmah sem lo ding a cih ni tak, aman a hoih sepna in a zang a. Dena i et Mishnah kici pen ah Sabbath ni a sep theih loh tampi na om dan ahi ve. Sabbath ni a khualzin ding, a tam a sau dan cih khawng, Israel tun zong va pai le uh cin Sabbath ni ciang gari tai tawm mahmah hi. In amau Israel a kulmutte bangin hih electric pen Sabbath ni kipat, Friday nitak a kipat a amau mek nawn lo in, amah le amah kimek ding a automatic a koih ahi ve uh a. A hang bel amau mek hi leh meivak pen nasep hi ding ahih cianga maw, Sabbath dan bawhsia, botkhia hi ding ahih man, amah le amah kimek dinga koih. Leitunga dan kibawl, tuate zui zaw ding maw, a mi huh zaw ding cih kikalah Topa in a mi na huh ei ve. Khat veivei a kihihkhial zel pen a dan kizui suak in kihihkhial thei. A hang bel a dan pen mihing a dinga bawl hi in, ahih hang tua a dan pen i zuih mana a mi kihuh lo thei cih bang na na om zel e. Topa in hih lai-ah Sabbath ni in damsakna tua na na hih hi. Tua bek hi lo in tungman mittang nih bawl cih ciang a cil tam zang ngel ding ahi ve. Tua Mishnah pen in Sabbath ni-a cil siat phal ahi ve. Ahih hang na siat ding le leitangah na siat ding, suang tungah na siat loh ding ci ahi ve. Bang hanga suang tungah cil sia le sia lo ding ci hiam cih leh, a suang sungah lut loin a suangah a cil kikhuk ding ahih man nasep suak e. Lamdang tua tan a zui ahi ve uh amau. Cil nangawn zun bang zong thak loh nading mun om mai thei maw? Bangbang hi leh Topa Jesu in a cil sia bek hi loin tungman bawl ahih cianga maw, mek ahih cianga na nak sep mahmah hi ve. Tua hi ve tua Farisai ten mittang a piak bek hi lo, khua a muhsak bek hi lo, tungman bawl, tua tungmante hual bilbelin a mit a thunsak. Topa Jesu in mittang piang oh cileh piang lel ding hi a, khua mu oh cileh mu lel ding hi a. Bang dinga Topa inah a khut tawh tua tungman bawla maw, lei bawla, bang dinga a mit bawlsak hiam? I Lai Siangtho inah mihing hong bawl lai inah Pasian in lei mah pan hong bawl hi ci. Lei mah pan bawl ihih maninah kua hiam gen danin gen leng hoihtak na pumpi pen kisil kei lecin lei suak dekdek hi ci ei ve ua. I nit pen lei gim kinam baih mahmah hi. Tua ahih maninah tua hih lai-a lei, na mittang hong bawlin Topa inah a mittang a mit a thunsakin pai inla va phiatin, na mai va phiatin ci lai. Tuninah tua muntak ka deihna mun hinah thumanna le upna tawh Topa nong damsak veve, hici nong damsak ve, vaksuk vakto loin nong damsak ve, ka pai theih takin maw, hua Siloam bual tantan ka pai theih takin cileh kilawmtak. Thu mang ei ve. Ei lam pana i hih ding zong na na om ei ve, Pasian na lamdang i muh ding leh um dingin ei mahmah in zong thu mang ding. Hihte nih a kigawm ciang na lamdang piang hi. Ute naute, mit khuamuhna pen Jesu hun beka om hi. Old Testament khawngah na lamdang tampi a om hang, mittaw khua mukik ci om lo hi. A musa mu lo a tawlkhat sung musak ken cih kamsang Elijah te hun lai-a musak ken cih bel na na om kha hi. Tuninah Topa inah thumanna le upna a kigawm cianginah hih kong gen sawm pen thu li khawnginah hong zo ninginah, khatna-ah mite in bang a lawh uh a, mi dam cih a zak ciang ka laisai, mittawpa in khua mu ta ei, lungdam ei, hong pai uh o ci loinah, hiah a innvengte inah, a innvengte hong buai masa pen e. A innvengte updan pen mittaw danin khutdawhin om den le phamawhsa lo hileh kilawm. Bang nang pen mah na hia, a cihcih pen uh mittaw dam ahih manin. Aw, nang tunin ong dam, lungdam tak kha ngei, ong pai o, niangtui dawn khawm ni ei cih zong om loin, dotna bek tawh dong uh. Khat veivei maw, na lamdang a pianna mun ah zong lungdamna sangin ah very critical ki-om thei. Tulaitak a Asbury a revival pen a lungdampih mahmah a om mah bang a gensia nuam zong om uh hi. Mi khangnote sun le zana thungena, mawhna pulaka, kap ngiungeu lianga a om laitak, pawlkhat tena a taktak hi kente cia a pong gen khawng mah nana om hi. Nana lungkiat loh ding uh. Pasian nasepna khat peuhpeuh ah na neu na lian hi ta le zong, ong lungdampih ding a om bangin ong lungdampih loh ding zong om veve. Tua pen i ngeina khat hi. I tuah ngeina khat hi. Tua ahih manin ah i nuntakna i phut toh ding hi. Mi in ong it zungzung a om laitakin ong it khol lo zong nana om ding hi. Tua pen leitung mihing i hih lai manin ah nana om thei tham. Tua ahih man hih lai-a a innvengten a omdan tak uh bel mittawin om den zaw lecin phangel ding hi ven, ci hi le kilawm, lungdampih sangin ah tua lamah om zaw uh hi. A nihna ah Farisaite a hi ve, a lungkhamhuai pen ahih leh Farisaite in ah lungdampih lo bek hi loin ah a damsakpa in dan botsia hi. Dong phapha uh e. Bang ciang damsak hiam? Amah dong kikkik uh e. Tuni-in ah i nuntakna ah hih lai-ah Farisaite dinmun pen kitung baih mahmah. A gentehna-in mi khat ong lawp mahmah leh maw, la bang ong sasa nuam leh, sasa ve vua, bangtan nong sa ngap hiam, ci sim hi leng kilawm. Lungdampih lel dei ve. Worship ong kipat leh, a laisai nang nong kipan, lungdam ei, kicihpih ding hi. Ong a hih theih tantan ong hihte thapiak ding hi. Tua pen a hi ding dan hi, Pasian dan hi. Ahih hang hih lai-a mittaw khua hong mupa pen a bangci dam hiam, bang a cih le dam hiam, kuan damsak hiam, a damdan a dik hiam, thukham teng tawh a kituakna hiam, ci a vat bulsut thapai pen a laisai a purpose, a deihna tak man kha nawn lo hi. Tuni-in Farisaite bangin i leitung nuntakna ah i lungdampih ding lungdam khial kha thei hiang. Tua bek hi loin a pa le a nu ei ve. Ka tapa uh hi mah, ka lung uh dam peuhmah, ka lai ko uh theihpih het loin amah khuamu in ong ciah hi. Ka lai ka lung uh dam ei, ci le kilawm tak. Amah dong ve uh a, upa khinta ei ve. Amau zong synagogue panah kinawhkhiat ding, mi nawhkhiat ding, pampaih ding lau lua-in a tapa nangawn gum ngam lo zen uh ei ve. Tuni-in khat veivei nu le paten zong i tate vai i saipih loh luat tam lua hi. Hih lai-ah nu le paten zong a hih ding bang tak uh, a pulak ding bang tak uh pulak lo hi. Mittawpa tawh kisai hoih ka sak mahmah nga tom cikcik in genin ong zawh sawm hi ing in. Progressive ci kei ve, khang toto. Mittawpa in Jesu a muhdan khang toto. Khatna, a mana, khatna, the man who is called Jesus ci ei ve. Jesu a kici mipa maw, khat veina a ci. A dam zawh ei ve man. A damsakpa bel Jesu hi cih na za ahih ciang, the man, mi, Jesu a kici mipa in hong damsak hi ci. Ahih hang tua sanga thuk zaw pen, he is a prophet. Pasian kamsang hi, Pasian zawlnei hi ci ei ve man. Khauh pai mahmah ta ei. Tua hun lai-a kamsang zawlnei cih mawk pen Pasian in a kammal a piak ngiat lote kici lo. Tua piak ding tangtan level pen sang mahmah hi. Hih pa in kei theih danah amah pen Pasian kamsang mi ci ei ve man. Tua bek hi loin ama tangthu hong gen e, ama damdan hong gen e, aman a damna a ngahdan hong gen e. Ute naute, hih lai-ah tomcik Pasian in na lawm na inn veng uh, Hindu hi ta ve, kuate hi ta ve, thu um le um lo hi ta ve, i nuntakna min a nial theih loh khat pen nangma personal testimony ahi ve. Nang Pasian ka tunga a hoih dan cih bang na gen ciang, Topa in hih la tawh hong hopih cih bang na gen ciang, Topa in kei hong lawng cih bang na gen ciang, a khum penpen, mau, a khum penpen ahih leh Topa in ei man i tuahkhak i gen ciang, tua khum pen hi. Tua pen kuaman hong nial thei lo. Bang hang hiam cih leh nang tuak kha na hih man, nang ciam kha na hih man. Aman zong ama tangthu gen, gen, gen a hong nei ahi ve. Tomcik sungah tamveipi gen man hi. No zong tuni-in na gengen ding uh, Fanny Crosby in, "This is my story, this is my song." Tua Tedim labu a a lehna, "Ka gengen ding hi, ka sasa ding," ci. Ahih leh a letpa Haugo pen, Haugo kiangah a la committee-te va pai-in, "This is my story, this is my song," ci ahih ciang, "Ka gengen ding hi, ka sasa ding," cih lawmlawm a cih leh, "Hih ka tangthu hi, hih ka la hi," cih pen, la ahih leh na saksak ding, tangthu ahih leh na gengen ding mah hi lo hiam? Tua ahih man "Ka gengen ding hi, ka sasa ding, hoihzaw hi," ci-in zo ziau e. Zong hi takpi e. I gengen nop, i saksak nop maw, i saksak a tul thei lo i sak pen Topa i ciapkhakna hi ve. I mi a hi nawn lo, ei mahmah in i telkhakna, Topa tua bangin tel thei, neih thei. Tua hangin hih pa in ama testimony gen kikkik hi. Tua bek hi loin aman, "He is a man of God." Pasian mipa hi. A theology a thuk zaw deuhin gen leng, aman mawhna nei lo Pasian mipa hi. Mawhna nei leh na lamdang bawl thei lo ding. Tua ahih man mawhna tawh a kihel vet lo Pasian mipa hi ci-a dingtang ahi ve hih pa. Lamdang mahmah. Aman Jesu khatvei bek a lawn hi. Ahih hang a theihdan hong khang toto in, a tawpna Jesu tawh hong kimu e. Synagogue panah notkhia ta uh ahi ve. A pawlpi kikhopnate in deih nawn lo, a testimony pen ei pom theih nawn loh hi ci-in notkhia ta uh. A nawhkhiat khit lian Jesu in va mu a, Topa in ah a hopih tak ciangin, aman tua Jesu tawh kisai, Topa tawh kisai, "Nang bangci-in na na thei hiam?" ci e maw. Aman a dawnna hiah 36na hi-in ah, ahih hang amaute in tua mipa hawlkhia in, a hawlkhiatna thu Jesu in za ci. Topa Jesu va pai-in a muh ciang, tua pa va muh ciang, "Nangmah in Pasian Tapa na um hiam?" ci ahi ve. Tua mittawpa kiangah. A dawnna pen, "Topa aw, Sir," cih hi. A taktakah hih lai-ah Topa T capital a kizat hangin ah, a Greek Lai Siangtho in ah, "Pu aw" cihna tawh kibang. "Topa aw, amah ka up theih nadingin amah kua ahi hiam?" ci e. Jesu in amah na mu khin zo a, "Tua hong kihopihpa, tua pen ka hi hi," ci e ve man. "Tua hong hopih pen Pasian Tapa pen ka hi hi," a cih ciangin a dawnna pen ah, "Topa, kong um hi," ci-in a bia hi. Kunsukin a bia hi. Kici tektek hi, Greek Lai Siangtho pen ah. Topa, kurios cih pen, lei le van bawl, bawl loh nei lo, Pasian aw, nang Pasian dang khat zong om loin, nang langpang ding Pasian om lo, tua ahih man ka Pasian aw, ci-in bia-in ah a mai-ah kun suk hi. Tuni-in ah i zawhna Topa thei toto, i theih toto leh biaktak, muantak ahih dan. Farisai-te in sinagog pan na koihkhia uh ei. Rejected by men, ahi hang accepted by God. Mite in notkhia ei, hi leh zong Pasian in sang ei. Mite in ah pampai ei, hi leh zong vantung in na sang ei. Ute naute, tua pen manpha pen hi lo hia? I leitung nuntakna, mi in hong nawhkhiat ni, mi in hong simmawh khak ni, mi in bangmah hong sim loh ni om kha mah inteh. Ahi zongin tunglam ah Pasian in ah, Jesu in tua pa pen sinagog pan a kihawlkhia cih a zakin va mu a, va zong a, va hopih a. Topa in simmawh thuakte, ama hanga simmawh thuakte, na na zong teitei, na na kan teitei. Hih a mipa khat a min Alexander McLaren kici. Hi-in ah, Alexander McLaren Google ah type le uh cin, commentary tampi gelh ahi ve. A commentary gelh, bu tampi gelh. Lai Siangtho a theih dan, Scottish-te hi-in ah, Pasian mizat laka Lai Siangtho thei a, Lai Siangtho khiatna a gelh masa pawl ahi ve mah. Ahi hang pastor a va sep nading committee upate na tu dimdem in, amah interview ahi ve ua. Amah va lut in ah pastor, upaten thu na na dong, na dong uh in ah, a tawpna la lo uh. Na la lo uh ahih ciangah, aman zong a pa telegraph khak e maw. Telegraph message, rejected cih khak vingveng e. A dang zong, a dang gelh nawn lo. Rejected cih. A pa'n zong tua a tapa a, a muh phet a thuk pah in ah, bang a gen cih leh, rejected here and accepted in heaven. Mi in hong nial kha mah inteh, mi in hong sang kei inteh, ahi hang Pasian in hong sang hi ci. Ute naute, tuni-ah i sacrament i nek ding tawh zong tua kituak in ah, Pasian, leitungah Pasian pen mite nawlkhin in, leitung bup nangawn in ah, a pianna khua, a khankhiatna khua, Nazareth khua nangawn in ah, kawla sawnkhia dingah a delh, a delh uh hi. Hi leh zong Topa in ah, tuni-in ah ei le i, nang le kei a dingin na lamdang hong bawlsak zel, hong bawlsak nuam Pasian hi. Tua Topa phawk in ah, tuni-in ah ama kammal, ama thu i gente Pa Pasian in ah ei nuntakna dingin, leitung in hong pampaih ta zong, Topa Pasian in ei hihna bangbang tawh hong sang hi cih phawk in, Topa in ah thupha hong piaksak ta hen.